Halo guys, malam ini kita lagi biking sukun guys. Sebelum kita biking sukun, kita goso piso dolo guys. Ini sukun to dari kaka ipar dong pung kampong, dari kampong apa tu? Kabau. Rencana sukun katong mo goreng par malam tahun baru. Jadi ini beta ada mo kupas akang dolo deng potong-potong. Ini yang tahan kamera beta pung maitua deng dia pegang senter. Ini piso to tumpul, maklum ibu-ibu yang punya. Barang to ibu-ibu seng tau goso piso. Jadi katong yang goso jua, biar akang tajam. Beta goso akang kas tajam supaya katong pake akang tu enak. Ini to katong biking sukun ini sekitar jam 8 lewat. Sukun ini akang buah basar-basar, ada ampat buah. Tapi to, banya yang busu. Barang dong kuku tu akang jato. Banya yang busu, barang tu su sekitar barapa-barapa hari bagitu e, baru kaka ipar datang. Tapi ya katong biking saja, katong pili-pili mana yang bagus par katong goreng. Yang sisa katong biking kolak. Antua sukun itu su sadiki masa, su masa di karong. Baru katong karja di cahaya senter mo mati mampos ni. Jadi ini katong proses kupas dolo, abis ini katong biking bubur saparu, saparu yang katong goreng. Sisa katong simpan di kulkas. Besok pagi baru katong goreng lai. Nanti kalo masih ada sisa lai, katong bawa pulang ka Laha supaya katong goreng di sana to, besok pagi-pagi. Sukun goreng tu enak, apalai katong makang deng sambal padis-padis, wuh, sadap. Beta bini seng mo biking, barang to dia seng tau pegang piso. Dia seng tau iris-iris, seng tau kupas. Dia cuma tau makang sa, deng tau pegang kamera. Bagitu jua inces to. Oke, katong lanjut, katong iris-iris jua biar capat selesai lah, katong istirahat. Tunggu jam 12. Katong mau bakar petasan.